بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюн Рабиул аввал айны ахырынчы гюню. Рабиул аввал ай, къардашлар, бугюнден бите. Иншааллагь, шу ахырынчы гюнюбюзде де Расулуллагьны гьакъындан, иншааллагь, айтма токъташгъанбыз. Расулуллагь, къардашлар, сиз билеген кепде, муъжизатлардан геле тургъан, савлай дюньягъа гелген рагьму болуп тургъан, къардашлар. Тек пайхаммар деп булай Аллагьу Таала пайхаммар этген учун, о инсанлыгъы, оьзюнде инсанлыгъы болгъан да, неге, юхлама тарыкъ, ашама тарыкъ, къатын алма тарыкъ, инсанлыкъ да болма тарыкъ, къардашлар. Инсанлыгъы бир-бирде ачувун чыгъарса, гьалек къарсалай болгъан, Аллагь учун къарсалай болгъан да, парахат болса, инсан парахат да тура болгъан. Иште шу инсанлыгъы да болгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ачуву чыкъгъан заманлары. Бухари, Муслимден токъташгъан гьадис, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам янгы динге чыгъып, уже ачыкъ болма башлагъан заманда, дюньяны гьар тармагъына кагъыз язма башлагъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам: «Шу мен Аллагьны элчисимен, динге гелигиз, гелсегиз женнет бар», — деп айтып, гьар затны язма башлагъан. Гьар ерге бара болгъандагъы, бу Кисра ханны къаласы деп, Персия, Иранны буякъда, шо заманларда дюньяда биринчи лап уллу пачаланы бириси бу. Шонда баргъан бир асгьаба алейгьиссалату вассаламны, пайхаммарны саллаллагьу алайгьи вассалам кагъызын гёрсетген, шулай алып, йыртып, йыртып, йыртып ташлагъан. Пайхаммаргъа етишген о хабар саллаллагьу алайгьи вассаламгъа, пайхаммар айтгъан: «أن يمزق الله ملكه كل ممزق». Шу кагъызны, шу динни, элчиликни йыртгъанда йимик, Аллагь да шону мюлкюн, шо пачалыгъын йыртсын, шону шолай бёлсюн деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Узакъ къалмай, къардашлар, шо адамны малы, пачалыгъы, вообще пата-пуруху чыгъып, дагъы шо адамны китапларда атын эсгерсе тюгюл, не къаласы къалмагъан, не оьзю къалмагъан, не бир заты къалмагъан, къардашлар. Расулуллагьны, къардашлар, ачуву чыкъгъандагъы дуасы. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам инсанлыгъындан бир ачуву чыгъып, Абу Лагьабгъа, Къуранда да тюшген, сиз билесиз. О заманда бугъар айтгъан: «أن يسلط الله عليه كلبا من كلابه، فجاءه الأسد وأخذه من وسط أصحابه». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шо инжитген заманда, шо итлер таласын шону, шо оьзю айтагъан кюйде, шо итлер оьзюн таласын деген. Арслан, къаплан агъачлыкъдан гелди деп айта, шунча халкъ бар эди. Биревге тиймей, арасындан гирип, шо именно шо Абу Лагьабны тутуп, шону оьзюн алып гетди дей. Пайхаммарны дуасына Аллагьу Таала жавап берип. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаламны мысгъыллай болгъан кёбюсю, шо инсанлыгъы оьтюп, шо чыдап болмагъан заманда Расулуллагь дуа эте болгъан, къардашлар. Аллагь, къара да бугъар деп бир айтгъан бир адамгъа, пайхаммар алейгьиссалату вассалам инжитген. Эртенге оьлюп чыгъып къала шо адам, Расулуллагьны инжитген адамны. Пайхаммар: «Я Аллагь, сен гёресен», — деп бугъар дуа этген. Эртенге оьлюп чыкъгъан о адам. Баягъы оьлген адам гёммейми? Гёме, къараса, чыгъып къала. Гёме, топуракъ алмай, бир дагъы чыгъа. Уьч керен гёмген, уьч керен чыкъгъан. Пайхаммарны ачуву чыгъаргъан адам, сонг шо чыкъгъан кюйде дагъы гёммей къоюп къойгъан, жымчыкълар, гьазалар ашап, шолай битип къалды шо инсанны иши. Расулуллагь, къардашлар, саллаллагьу алайгьи вассалам гьар адамны гёрген заманда шо бу динни булан онг къолунгдан аша, онг аягъынгдан гир, олай этме, булай этме деп уьйрете болгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Баягъы бир столда олтуруп ашагъан заманда къараса, бир адам сол къолундан баса ашны. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар динни уьйретмек учун: «Яш, онг къолунгдан аша», — деген бугъар. «Онг къолунгдан, сол къолундан шайтанлар ашай, онг къолунгдан аша», — деген. Бу адам пайхаммар алейгьиссалату вассалам мысгъыллап: «Мени онг къолум гётерилмей», — деген. Мунда китапларда яза, эгер действительно гётерилмей деп узру гелтирген буса, пайхаммар ону къабул этежек эди. Амма бу адам оьктемлигинден Расулуллагьны мысгъыллап: «Мени онг къолум гётерилмей», — деген. «Гётерилме де гётерилмесин», — деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Шо гюнден тутуп, имам Муслим токъташгъан гьадислерден, дагъы онг къолун гётерип болмады шо адам. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны дуалары бу якъгъа къабул бола болгъан, бир затны къурмакъ учун да къабул бола болгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси оьзю Бухариде айтылгъан. Бу Мадинада заманда бар халкъ къоркъгъан болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир таш тюшген, яр тюшген зерек дагъы, халкъ чыгъып, бир ер тебрегендей уллу тавуш чыкъгъан. Халкъ чыгъып: «Не болду, бир зат авдуму?» — деп чыкъгъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уже барма да барып, онда халны гёрюп, уже геле болгъан халкъгъа. Халкъ уже чиркейлеп айтгъан: «Гиригиз, гир, бир зат да тюгюл, бир зат да болмагъан, бар зат яхшы», — деп. Къоркъмай болгъан вообще Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къоркъув деген зат юрегинде болмагъан. Тек мунда айта, бу Абу Талгьаны аты болгъан эди, бир къырчы, бир ярты-юрту, бир гьарам малгъа чабагъан аты болгъан. Шо атындан гетген болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам атгъа мингенден сонг, ёргъа бола чы бу, атыламайгъан шу. Затны йимик чабагъан болуп къалды Абу Талгьаны аты. Бухари, Муслимде токъташдыргъан гьадис Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Жабирни болгъан бир заты, бу тюеси тынгламайгъан бир затны йимик зат болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюртген огъар. «Токъта», — деп айтып, шу майлы бишикни йимик болуп, адамгъа хапмайгъан болуп, тюкюрмейген болуп, шу бир арив болуп къалды. Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам анасыны абзарында болгъан бир къую, тузлу, зынтыны йимик, адам ичип болмайгъан, гьайван да ичип болмайгъан бир шо зат болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ичине тюкюрген, шо айланада шондан татли, арив, ичген заманда адам къандырагъан сув болмагъан. Дагъы да айта, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам бир дагъы шолай къуюгъа педресин чыгъарып алгъан, ярты-юрту гьарам малгъа гелеген нас сув болгъан. Педреге тюкюрюп, булгъап, педрени къайтып тёкгендей, нечакъы алса битмей болгъан къуюда, нечакъы не этсе де, салкъын, таза, арив къуюгъа айлангъан. Салман Фариси, билесиз, къардашлар, бу перслерден болгъан, бу кёп уллу борчлар тюшген, кёп уллу къарманлар тюшген, терек чачып, хурма алма тарыкъ болгъан, кёп уллу затлар салгъан болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шонда терек чачгъан, шо Салман Фарисиге кёмек этип, терек чачмагъа чачгъан, йымыртгъа чакъы болуп, хурмалар да битген, шо сагьатында шонда бир алтын будакъ йимик барын да уьлешип де, бар затын да къуллугъун кютген Салман Фарисини. Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаламны дуасы кёп бар. Булар гьали шулай айта турса, кёп зат Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан. Неге, давгъа чыкъгъан заманда давда не зат да болмай. Биревню ашы болмай, биревню суву болмай, биревню гёзюне окъ гирген, биревню къолун гесген, биревню аягъы сынгъан, не зат да болмай давну ичинде. Шону ичинде кёп зат болгъан. Уккашат деп, Пайхаммарны сиз эшитгенсиздир о хабарын, шо Уккашатны гьакъында, огъар бар халкъны арасында, Пайхаммар алейгьиссалам огъар женнетден сююнч берген де бу Уккашатгъа. Уккашатны явуша, явуша давну ичинде Пайхаммарны къыйынында болгъан алейгьиссалату вассалам. Къылычы сынып, къылычы къолуна тутгъан. Урма зат тапмай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир бутакъны шунча къолуна туттургъан, къолуна тутгъанлыкъ къылыч болуп къалды. Шондан шонда дав да этген, гьар заман сакълай эди Расулуллагьны шо таягъындан болгъан къылыч деп айтып, Расулуллагьны огъар Авун, бир кёмекчи, кёмек деп айтагъан бир ат да къоюп шо къылычгъа, шондан юрюте болгъан Уккашат. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам, къардашлар, бир адамны бетине ушатып, о адамны бир сююп, шо адамны этген къуллугъуна бетине къолун ышыгъан болгъан, адам гюзгюге къарагъанда йимик шо бир шавла берип болгъан бети нюрден, шо Пайхаммар ышыгъан бети нюрден бир гюзгюге къарагъанда йимик шо бир арив зат болгъан. Абдуллагь бин Атик деген болгъан, къардашлар, бу адамны давда яман чёрт сынып, аягъы бир яман сынгъан болгъан. Пайхаммаргъа саллаллагьу алейгьи вассалам гётерип гелген бу адамны. Пайхаммар бу, гьали, чыйкъалагъан зат башгъа, булай салып къоя чыкъгъан затны. Амма бир чёрт сынгъан затны адам гипс этмесе болмай да. Расулуллагь шону аягъын сыйпады дей, шо сагьат атылып туруп, вообще сынмагъан, вообще саппа-сав аякъ йимик туруп гетди дей. Расулуллагьны алдындан саллаллагьу алейгьи вассалам. Олай нече-нече жинли болуп бир адам адашып, нече-нече аврувлар, нече-нече кёп къыйынлар гелип, Пайхаммарны уьстюне, алейгьиссалату вассалам уьстюне гелип, Пайхаммарны тюкюрюгю, Пайхаммарны дуасы, Пайхаммарны къолу берекетли, я да буса тюгю, Пайхаммар шулай, шулай, къардашлар, шафааты тие болгъан, кёмеги тие болгъан. Шо меселе, къардашлар, иншааллагь, къыямат гюнде бизге де Расулуллагьны шафааты тиежек. Иншааллагь, биз шафаатгъа бир хотя бы тийишлилерден сама, бусурман деген атыбыз сама сакълама тарыкъбыз, къардашлар. Гюнагьчы болсакъ да, шо Пайхаммаргъа салаватлар салып, Пайхаммарны сюеген хотя бы гьаракат этме тарыкъ, бажарылмаса да, гьаракатгъа, иншааллагь, берекет болажакъ. Бадру къазават эшитгенсиздир. Бадру къазават, бары да къазаватлардан лап сыйлысы Бадру деп санала. И асгьабалар да сыйлы, но асгьабаланы ичинде де именно Бадру къазаватгъа баргъанлары айрыча сыйлы. Олар Бадру къазаватгъа баргъанлар вообще бирев де сёйлемей болгъан. Неге? Пайхаммар шо Бадру къазаватгъа баргъанлагъа Аллагь къарагъандыр деп айтгъан болгъан. Бу Пайхаммар алейгьиссалам къарагъандыр деп айтагъан заты, Аллагь олагъа къарагъан деген маъна. Гьатта Жабрайыл малайик де айтгъан, Жабрайыл малайикни мундан бирче малайиклер тюшген болгъан, Бадру къазаватда кёмек этген. Кёп аз бусурман адам кёп капирни утгъан къазават бу. Жабрайыл малайик айтгъан, малайиклер де сыйлы деген, амма малайиклени ичинде шу Бадру къазаватгъа гелгенлери оьзге малайиклерден олар да сыйлы деген. Шу Бадру къазаватда да, Гьунайн деп айтагъан къазаватда да уже кёп халкъ, аз бусурман, не этегенин билмеген заманда Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам алып къолуна, айтып эки сёз де, дуа да къолуна алып шу, шунча, не затдыр, башы 3000 адам болгъан онда, топуракъ. Къолуну деп сепген, шонча адамны танавуна, авзуна, къулагъына, гёзюне гирмеген адам къалмагъан, топуракъ шо. Гирип, барысы да бир жибин ябып къалгъан зат йимик, бары тозулгъан шонда. Бадру къазаватда да, Гьунайн деп айтагъан къазаватда да. Эшитгенсиз Халид ибн Валидни. Халид деп айтагъан адам оьзю бусурман болгъан да, о капир заманында да, бусурман заманында да бир керен де утдурмагъан адам. Дюньяда айтылгъан полководец деп санала да, лап уллу аскерни башы, бир заманда да утдурмагъан адам деп санала бу адам. Любой къазаватгъа гирсе, утуп чыгъагъан адам, бек стратег, бек гюч бажарагъан адам болгъан бу. Бир керен уллу къазаватгъа тюшюп, кёп уллу къалмагъаллагъа тюшюп, онда лакин бу башына гийген темир, о шапкасын тас этген, не билейим мен, утдуруп аз къойгъан, шо гьалда болгъан, къардашлар. Тек дав битген заманда аскерге айтгъан: «Мени шапкам, шо темир, тас этгенмен, — деген, — бёркюмню». Шону тапмасагъыз, къарагъыз», — деген. Шону излей туруп, бирлери даже ярдан йыгъылгъанлар да бар. Даже адамлар айтгъан: «Я Халид, шапка саялы шунча къалмагъал этип къоямысан, бирлери йыгъылды онда, бирлери нече заман гетди», — деп, ну, гьатта айып этилген шогъар. «Шапка саялы шу къалмагъал этип къоям», — деп. Расул бу тапгъан шапканы, бёркню тапгъан, тапгъан заманда къолуна тутуп, бу Халид айтгъан: «Мен бёрк саялы гьайым ёкъ эди», — деген. Бёркню алдында Расулуллагьны тюгю болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюгю. Шо тюкню берекетинден, шу бары да мен укътагъан затлар, ну, уьстюнлюклер бары да шу тюкню берекети, муна шу тюк саялы, мен шунча этген къалмагъал шу тюк саялы деп айтгъан Расулуллагь бу Халид ибн Валид. Ону учун, къардашлар, асгьабалар да, барысы да, савлай дюньядагъы халкъ да Расулуллагьны тюгю, Расулуллагьны халаты ва чашкасы дегенлей, гьар заты, сув булан бары да берекет ала туруп гелген, къардашлар. Гьали де бизде насип, Дагъыстанда бир уллу, бир 60-нече сантиметрлик тюк бизде дагъы Магьачкъалада да бар. Шолай гиччи тюклер болсун, нечик тюк буса да, шо Расулуллагьны саны. Ону учун шолай зат болса, Дагъыстанда эшитсегиз, барсагъыз, иншаллагь, берекет болажакъ. О кюйде Пайхаммар, сиз эшитгенсиз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гележекни айтгъан. Гележек болажакъ затны айтгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Лап да гележек затны айтгъан, и тюз деп санала. Бу ачыкъ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. صدق الله العظيم. Сен айт, дей, Пайхаммаргъа айта Аллагь. Къуран аятдан да болгъан бу гележекни айта туруп. Оьзюню гьадислери де бар гележекни айтгъан. Аллагь айтдырта тура Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, эгер савлай дюньяны инсаны, жини, о миллиардлар халкъ, Аллагьу Таала айтып тура, миллиардлар халкъ, бар халкъ жыйылып, бир-бирине кёмекчи болса да, шу Къуран йимик китап къуруп болмажакъ деген. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа айтдырта тура. Бу сагьатда да болмай. Къара, Пайхаммар тюз тюгюл, 1400 йыллар айтгъан ону. Биревсю бар къуруп болгъан? Болмагъан. Гьатта Къуран ичинде тийип де болмай, къардашлар. Гьали бизде арив болачы, например, бир затны этме сюесен, этмейгенни де билесен адамлар. Но китапларда айта, шону сен шогъар айтма, дей, может, шо адам этдирип къойма боласан, дей. А Къуранда буса, наоборот, айта, айып болагъа, дей, шолар этмежек, шолар шону, дей. Аллагьу Таала халкъны биревню де этмежекге токъташдыра, къардашлар. Бирев де этип де болмагъан, Къурангъа бирев де тийип де болмагъан, къардашлар. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Аллагьу Таала айта, сен айт олагъа, дей, эгер олар ону этмесе, дей, и этме де этмежек олар ону, дей. Аллагьу Таала буюрду, айта тура. Къурангъа тийген адам яллай, къардашлар. Гьали сиз гёргенсиз, бир къатын гиши бар эди, бир вакъти видеоларда Къуран аятны йырта, зат. Гьали ону хабары чыкъмай тура, бираздан хабары чыгъажакъ. Бир маймунгъа айлангъан, бир затгъа айлангъан деп. Бирев де ёкъ, къардашлар, Къурангъа тийип, парахат къалгъан адам ёкъ, къардашлар, билип къоюгъуз. Къурангъа бир зат алышдырма сююп, яда буса бир зат этме сююп, парахат къалгъан адам ёкъ, къардашлар. Ону учун Къурангъа бирев де тийип болмай. Тиймеге сюйген адамлар нече де бар дюньяны ичинде, барысы да я да яллагъан, я да ер ютгъан, я да не болса да болгъан, къардашлар. Не учун? Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». صدق الله العظيم. Биз, дей Аллагьу Таала айта, Къуран аяты, биз Къуранны тюшюргенбиз, Къуран аятланы, биз шону алышдырмакъдан да биз шону сакълажакъбыз деп айтгъан Аллагьу Таала. Къалгъан Таврат, Инжил, алдагъы китапларда бирисинде де айтмагъан. Аллагьу Таала пайхаммарлагъа берген, и пайхаммарлагъа тапшургъан, сиз сакълагъыз шону деп айта. А Къуран буса Аллагьу Таала пайхаммаргъа берген, амма сёз берген: «Мен сакълажакъман ону», — деп. Ону учун бир ибли инсан, сиз билип къоюгъуз, Къуран буса шо Къуран шо. Бирев де шогъар тийип болмай, не алышдырып болмай шону. Сюйсе де болмажакъ шону, къардашлар, билип къоюгъуз. Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны, дагъы да айтгъан затлары бар Аллагьу Тааладан табаракъ. Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. والله يعصمك من الناس». Аллагь сени халкъдан сакълажакъ деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пап-парахат, бу сагьат биревню душманы бар буса, бронь машинге мине, охрана тута, ону эте. Пайхаммарныки шу аят тюшгенчеге де кёмекчилер болгъан, къаравулчулар, затлар болгъан. Шу Къуран аят тюшгенден сонг айтгъан: «Сиз барыгъыз, магъа бирев тиймежек, мени Аллагь сакълай», — деген. Савлай асгер бар буса да, харт деп ичине гире болгъан. Неге? Аллагьу Таала сёз берип тура: «Сени мен сакълажакъман халкъдан», — деп. Пайхаммаргъа бирев де, ну, аз-маз зарал этсе тюгюл эсе, оьлтюрмекге бирев де ихтиярын Аллагь биревге де бермеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Тааладан базан айта туруп гелген, оьзю гьадислеринде де бар, пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «زويت لي الأرض، أي جمعت في زاوية، فأريت مشارقها ومغاربها، وسيبلغ ملك أمتي ما زوي لي منها». Садакъа Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарны гьадиси, сагьигь гьадислеринден, магъа, дей, пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Ер бюкленди», — дей магъа. Маънасы шо, дёгерек ер, бу сагьат гёреген биз ер, шо бюкленип, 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 гюнбатышда, гюнчыгъышы, бары да ерни гёрдюм деп айта. Аллагь магъа шоланы барын да гёрсетди. Не ерлерине бусурманлар гележек, не ерлеге бусурманлар етишежегин де гёрсетди деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали шо замангъы, къара, гюнбатышда тап, уже да о якъда халкъ яшамай, муна бу Сибирьде. Шо якъда межит де бар, шонда бусурманлар да бар. Шо кюйде шу якъ, къардашлар, дюньяны бары да еринде бусурманлар бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадина деп айтагъан шагьаргъа таун гирмежек, яман аврув гирмежек деген. Шонда дажжал да гирмежек деген. Пайхаммар уже гележек затны айтгъан, гьали чыкъмагъан да дажжал, эгер чыкъса да, биз гёрежекбиз, шонда гирмежек. Шо гирмежегин Пайхаммар уже айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мадинагъа бир адам зарал этме сюйсе, Мадина шагьаргъа, Аллагьу Таала шо тузну сувгъа салып иритип къойгъанда йимик, иритип къояжакъ, бирев де Мадинагъа зарал этип болмажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уже капирден толгъан дюнья ичи, Байтул Мукъаддас ачылагъанны, Шам, Иракъ, бары да ерни бусурманлар гележегин де о замандан берли айтгъан, къардашлар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О вакъти тонай болгъанда, бирев чыкъса, момент тонап къоя болгъан. Пайхаммар айтгъан, гележек бир вакъти Иракъдагъы бир Хира деп айтагъан ер болгъан. Гьали де бардыр о. Шо Хирадан Маккагъа ерли яп-янгыз къатын гиши юрюп гетежек. Бирев де шогъар гьей деген адам болмажакъ шо. Парахат заман гележек деген шо вакътилеринде, шо Пайхаммар айтагъан затны гёрген бар халкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньягъа айтылгъан шо перслени пачалары, айтгъан, шо персни пачалары йыгъылажакъ деген, тозулажакъ. Шондан сонг дагъы шо бир заманда дагъы аякъгъа минмежек. Дагъы эшитмежексиз деген, перслени шулай уллу пачалары бар деген зат эшитмежексиз деген. Бу сагьатда да эшитгенибиз ёкъ. И болма да болмажакъ. Гележекни Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам. Дюньяны бар затын ачылагъанда, Къайсарны, Кисраны, барын да пачаланы, шо байлыкъларын бусурманлагъа гележегин де айтгъан Пайхаммар, и гелме де гелген, къардашлар. Сонг да Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Сизден алдынгъы умметлени, то есть жугьутланыки де 71 гесек, сонг гележек христианлар 72 гесек, сонг гележек уммат, мени умматым», – деген саллаллагьу алайгьи ва саллам, 73-ге бёлюнегенни де бизге айтып гетген. Ону учун бугюн бир тайпалар бар, бир о якъгъа тарта, бириси шариат бузмайлы, бириси биз гьадислени бузмайлы. Шолар чыгъажагъын да айтгъан Расулуллагь, 73-ге бёлюнежексиз деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да Пайхаммар бизге айтгъан, билдирген: «إذا فشا فيهم الزنا والربا وشرب الخمر رد الله بأسهم بينهم وسلط عليهم أعداءهم». Пайхаммар дагъы да бизге билдирген: эгер мени умматым арасында зина ачыкъ болса, ачыкъ болмаймы, зинаханалар бар, къагьваханалар бар, например. Яда, мисал, халкъ зинаны арив гёреген болгъан, а экинчи къатын алмагъа бирев де сюймей. Ону башгъа эрши де гёре, къатынларыбыз да бизин лучше зина эт дей, гебин къыйып къойма дей, эрине айта. Ону маънасы биле эди затдыр. Сен тёнгек болуп жагьаннемни ялла, тек акъчанг алып гел мунда дей, ну, оьле къатын алып къойма дей. Бар, зина эт дей, йибере. Нече-нече къатын бар, сизинкилерде бардыр шулай айтагъан. Ону учун зина ачыкъ болгъан заманда, Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, риба, процент акъча ачыкъ болгъан заманда, ички ачыкъ болгъан заманда, Пайхаммар бизге билдире тура, къардашлар, оьзюгюзню къалмагъарыгъызгъа оьзлер батажакъ деген. Шо къалмагъаргъа шо оьзлер батажакъ, «وسلط عليهم أعداءهم», шо халкъны душманлары оьзлени пачалары да болуп туражакъ. Халкъ душман деп тура, онсагь харт деп оьрге олтуруп, шо душман деп турагъан адам шоланы барысына уьстюнде болажакъ деген, эгер шо рибада, зинада, ички ичеген затда барда яйылгъан заманда. Расулуллагь айтгъан дагъы да алейгьиссалату вассалам, ахыр заман гелген заманда негьакъ оьлюлер кёп болажакъ деген. Питнелени айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Илму яйылажакъ. Бу илму яйылгъанда йимик тез гетме де гетежек. Жагьиллик, авлиялыкъ загьир болажакъ. Бир оьлю тюгюл, бир нече оьлю, ну, юзлерине бир оьлюп къалажакъ деген. Шо гележек деген. Дажжаллар кёп болажакъ деген. Динни бузма сюегенлер де кёп болажакъ деген. Ахыр заманда лап ахырынчысы, динни бузма сюегенлени лап ахырынчысы болажакъ дажжал деген. Амма дагъы да айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, яманлар да болажакъ, тек гьар заман халкъны тюзлеп турагъан Аллагьны валилери де дюньядан таймажакъ деген. Эгер валилер тайса, дюнья бузула, шу валилер де, халкъны тюзлеп турагъан, гьар заманда шолар да болажакъ деген. Магьди тюшегенде айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Иса алейгьиссалам тюшегенде айтгъан. Шо бар затны адилли этегенде, бар да затны айтгъан, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьузайфату бин Яман деп Пайхаммарны бир айрыча бир адамы болгъан, бар да секретлени, яшыртгъын затны шо биле болгъан. Гьузайфатгъа айта болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо Гьузайфат айта, бир керен, о Бухариде де бар о гьадис, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эртен намаздан, ойлашып къарасанг, эртен намаздан тюш намаз болгъанча хутба этди дей. Хутба шо айтды дей, гьар затны, булай болажакъ, булай болажакъ, олай гележек. Тюш намазгъа токътады дей, бёлюндю дей. Тюш намаздан экин намаз болгъанча этди дей. Экин намазгъа бёлюндюк дей. Экин намаздан маркача болгъанча, маркачагъа да бёлюндюк, яссы намаз болгъанча. Шонда дюньяда кимлер низагьлар этежек, низагьлар болажакъ, кимлер оьлежек, кимлер яман болажакъ, яхшылар, шоланы атларына ерли айтды дей Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Бизин арабызда эсибизге гелгенлери эсибизге гелди, унутгъанлар унут къалды дей. Заманлары эсибизге де гелип гете дей, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъанда, баягъы о язмада болмагъан саялы да, нечик де эсинде къалгъан чакъы зат къалгъан, дюньяны башындан ахырына ерли болагъан балагьланы да, бар затны да Расулуллагь айтгъан, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам ант этип айта, мен йиберген Аллагьны ант этемен, гележек сизге бир вакъти, шонда Иса алейгьиссалам тюшежек, дюньяда яйылажакъ адиллик, пасатлыкъ не йимик, адиллик де яйылажакъ. Шо ханчны Иса пайхаммар сындыражакъ, хынзыр, донгузну оьлтюрежек, сонг налог деп айтагъан зат болмажакъ деген. Алда болгъан, къардашлар, бусурманланы арасында яшама сюемисен, налог бере болгъан, яшай болгъан. Шу Иса алейгьиссалам тюшген заманда налог болмажакъ. Яда бусурман, яда оьлю. Бусурман болгъан адам яшажакъ, дагъы ёкъ адам яшамажакъ. Дагъы да о байлыкъ болажакъ деп языла китапларда. Биревге бир ма деп бир садагъа или же закат берсенг, ма тартыв не, мен оьзюмкине къайсыламын билмеймен деген заман гележек дей. Бир керен сужда этмек, къардашлар, савлай дюньядан да, дюнья толгъан маллардан артыкъ заман гележек деген Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Дагъы да айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Дажжал чыгъажакъ, Дажжалдан сонг Иса пайхаммар чыгъажакъ, Иса пайхаммарны вакътисинде Имам Магьди чыгъажакъ, Имам Магьди де, бу Иса пайхаммар да 40 йыл яшажакъ, лап да адиллик болажакъ. Экиси де булар бирче ярашып, экиси де бирче, Имам Магьди де, бу Иса алейгьиссалам да, къардашлар, Дажжалны бир, ну, засада этип, ону оьлтюртежек экиси де. Шону битдиртежек, къардашлар. Дагъы да Расулуллагьны Бухариде, Муслимде токъташдыргъан гьадиси. Не гьадис десегиз, Пайхаммар алейгьиссалам уже яшагъан, гёре, къарай, дин яйыла, дин яйыла, халкъны уже бир эркин, уже акъчалары бар, затлары бар, пакъыр халкъ уже болгъан шо вакътиде. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, къарап оьзюню асгьабаларына да айта, мен, дей, къоркъмайман, дей. Гьали уже халкъ капирлер эди чи, бары да ширк халкъы о вакъти. Гьали энден сонг, дей, мени умматым, дей, ширк деген затгъа гелмежек деген. Бусурман болуп туражакъ деген халкъ, бусурман болуп туражакъ, яманлар, адам оьлтюрегенлер болажакъ, тек ширкге къатмажакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ант этген. Мен ант этемен деген, мени умматымдан мен парахатман деген. Мени умматыма ширк, шу Аллагьны, эки Аллагь, айгъа къуллукъ этмек, тюшге къуллукъ этмек деген зат мени умматыма дагъы гелмежек деген. Ант этип айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьали къарагъыз, бизин о уже айтгъан оланы барын да. Гьали къара, бизин бир-бир къардашларыбызгъа ширк, дюньягъа ширк яйылып бара. Пайхаммар ант эте тура яйылмай деп, а сен айтасан, ширк яйыла деп айтып. Бусурманлагъа, гьей, олай этсек ширк бола. Пайхаммар ант эте тура бизге, яйылмажакъ ширк, ширкден къоркъмагъыз сиз деген. Пайхаммар, мен къоркъаман, ширкден къоркъмайман деген. Мен къоркъаман, сиз эркин болуп, яшав ачылып сизге. Шо общий динни ташлажакъсыз, ону, шондан къоркъаман деген. Она Пайхаммар къоркъагъан затда барыбыз да ябушабыз, амма Пайхаммар вообще мен къоркъмайман, парахатман деген затгъа, олай этсек болур, ширк болар. Ширк болмажакъ, къардашлар. Ону учун, жагьиллер, ойлагъыз, ширкден къоркъмагъыз. Ширк деп айтагъан заман Пайхаммар ант этген, болмажакъ, къардашлар. Оьзюгюз янындан бир зат чыгъарсагъыз билмеймен, тек Пайхаммар айтды, болмажакъ деп, биз Пайхаммаргъа инанабыз, сизге инанмайбыз, жагьиллер. Аллагьу Таала сизин де, бизин де шо Расулуллагьны муъжизатларына, Расулуллагьны илмусуна, бары да Пайхаммарны шафаатына барыбыз да тиейик, къардашлар. Бизин агьлуларыбыз да, атабыз, анабыз, биз сюегенлер де Аллагьу Таала бу шафаатгъа алсын, я Раббал аламин.